Miguelina Waingu. An de Tulenuga Eli Kintili. An Tulenu nuga. Kepiki nei taileke, nei epenedi nei nuegambit. Nei yeri kolege. Anmar tiwalgin maina, anmar tiwalgin an nika tiwal mai, tiwal yaban bukumalat. Tiwal yaban mai yer nei itolege, imal nika, maskune nika, an san serguali, nei ye nuedi, nei nuedi. Nei nuet kinet. Nei tarkon bel dailege, nei tarkon bel itolege, epenedi dese nei po itolege. Wegin eri, wegin so bel do, we tiwar bali, tiwar yaba. An toto tunggualua, al karo sate. Lola kuarrua, ke bigi sore torase imar, wai soge digali masmala torase. Pia. Karta nikel kebe, nae karta. Karta suli kebe nae. Nae. Wegin mochila pagan mal nodoed. Las 3 de la mañana nawa. Kucho ulgin. Ulmol bar. Open kucho. Kabi dapat obakal. Pia igi nei nuga. Sapsurat. Ase ka opa. Kabi, ajá. Kam. Pangin kuchi kut bar. Tete, por lo menos sisuli embeso. Wai sisuli agin. Por lo menos satte. Tete pia pese karta egiso. Tule pese karta egiso. Tule pe toira podon sukunse. Al tulet, anmal nan dummad anmal odesat. Tule nuet. Kwen panes. Anmal tule nuegan bukwaye. An mimiganye. Nan anmal odes. Na kuena tiguai.